ปฏิเตธรรมจบพอดีเลยเนาะ เปิ้นมากันก่อนละกำนะ ก็ว่า เอ๊ะ อันนี้เปิ้นไปตี้ไหนเอกอะ มาหย่องหยื่อ หย่องหยื่อ เปิ้นมากันสองคน พี่น้องหนองหาย ศรัทธาครูบาบุญกำ แม่บ้านโพธิสาร ขอยินดีเนาะ ก็ย้อนว่าเปิ้นมาไหว้พระธาตุโตยฟังตุลุงตึงวันไอ้เนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็เตทำกรรม ว่าเปิ้นว่านะ ทำกรรมนี่ก็พรรณนาถึงในตนโตของหมู่เฮาตังหลายเนี่ยเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย มันจะมีเหมือนกันหมดหรอ จาติ จารา พยาธิ มรณะ เปิ้นว่ามีใผและตี้จะล่วงป๊นไปได้ บ่ว่าจะเป๋นคนใบ้ คนซึ่ง คนหลัก คนฉลาด บ่ว่าจะเป๋นเศรษฐีผู้ดีใผ ว่าในธรรมบอกว่ามันตายเหมือนกันหมด ศรัทธา นะ เพราะอั้นเปิ้นว่าไปหื้อประมาท เปิ้นไปเข้ากรรมก็เนี่ย ศรัทธา เฮาไปเข้ากรรมป่าแหวไว้นะ มันจะมีเรื่องอู้หลายอย่างดู มันจะมีเรื่องอู้ มันดูตางแหม่อะ มันไปติดตึกอะ มันไปติดตายโลด เนาะ แต่เฮา คนเฮามันปรุงนะ ปรุงอนิจจัง จะไปยึดมั่นถือมั่นเข้าของสมบัติ พัสถานสมบัติ สัมปติหยังต่างๆ นี่นะ ก็มีไปก็ตานไปเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันจะเป๋นของเฮา เป๋นของสมมุติมาว่าในธรรมนะ สมมุติมานะ มันเป๋นโลกแห่งความสมมุติ มันจะเป๋นของหยังเฮาสักอย่าง เฮาบังคับบ่ได้สักอย่างเนี่ยดู ในธรรมเปิ้นว่านะ คันเฮาบังคับได้เนี่ย บ่ต้องหื้อหนุ่มตลอดเน้อ ไปเฒ่าเน้อ โปโถ ตุลุงนี่หัวหงอกสุนซาน เดี๋ยวนี้ผมดำสิ้นเนี่ยมันเคยมีแล้วนะ มันเอี้ย มันไปตามวัยฮะ คนเฒ่านะ ลุงไปละ โอ้ เอาละเคิงมาดู คนเฮานี่เกิดแก่เจ็บตาย มันเป๋นธรรมดา ก่อนตี้เฮาจะล้มหายตายจากนี่ก็ไปไหน ไปกินไปตานตี้ไหนก็ไป อย่างเฮาฟังเปิ้นอู้กัน โอ้ ก่อนนะ อี่แม่ไปนี่ไปหมดนะ ไปตานนะ อันตุ๊เจ้านะ เปิ้นไปหั้นไปนี่ อี่แม่ก็ไปตานนะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปอะ เย้อ ขาหักอะเนาะ ขาหักไปว่ะ ได้อยู่คงยาเป๋นเดือนพุ้นน่ะนะ ฟังเปิ้นอู้เปิ้นโทกันมานะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมจะไปประมาทเน้อ ในชีวิตของคนเฮานี่มันแน่นอนสักอย่าง นะ การเฮาไปเข้ากรรมป่าแหวป่าจ้าเนี่ยมันโมน ศรัทธา กินข้าวก็ลำ มันบ่ซื่อว่าอั้น มันผูกได้แกงฝักเลยนะ ไปได้แกงผูกมันวันศีลนี่ ผูกวันศีลอยู่ แต่วันผูกนี่ตุลุง ตอนแลงถ้าได้ไปเข้ากรรมเนาะ ถ้าได้ไปเข้ากรรมตี้วัดวังกูเนี่ย ในหลายปีเนี่ย หันหลังคาอันวิหารศาลาไปอยู่นี่ ท่านพระครูวรวัฒน์พิสาร ตุปิศักดิ์ ตุปิศักดิ์นี่ก็เป๋นเกอเดียวคือสหธรรมิกกันเนี่ยนะ เปิ้นเป๋นพระครูเสี่ยวเดียวกันเนี่ยนะ ก็ไปโจยเปิ้นเนาะ วันตี้ 10 11 ก็ได้ปิ๊กมาฮะกะ งานบุญใหญ่เฮาเนี่ย วัดปากตางเจริญเนี่ยเนาะ โอ้ ศรัทธาก็ปากันมา มากินมาตาน รวมบุญรวมกุศลด้วยกันเนี่ยเนาะ ศรัทธา อยู่กันไป ฟังกันไป กินตานกันไป แต่ว่านี่ก็ขอบคุณเนอะ ยังบ่ได้อ่านรายจื่อเปิ้นเนี่ย พี่น้องสันนาเม็งบ่ฮู้เปิ้นมา สันป่าตองด้วยอะนะ แต่ฟังอยู่จ้าเดี๋ยวเนี่ย พี่น้องสันนาเม็ง เดี๋ยวตุลุงประกาศหื้อก่อนฮะเนาะ รายจื่อรายนามเปิ้นฮอมอะ แล้วก็ตุลุงก็จะแกะซอง แล้วก็จะเอาไปหื้อหลวงพ่อเปิ้นฮอมกาน้ำกาไฟ ยินดีแม่จันดีเนอะ แม่จันดี สุขเจริญ บ้านสันนาเม็งพร้อมครอบครัว แม่จันดีนี่เฮาก็ว่า เอ๊ะ อย่าคุ้นหน้าคุ้นตา พี่ว่าปางเมื่ออ่านนะ เฮาจะไปเวียงแหงเนี่ย เปิ้นเกิดอยู่ตี้หั้นเนาะ เปิ้นก็ไปกินไปตานด้วยกันเนาะ เปิ้นเอาโมงสุกมาหื้อโด แม่จันดีเขานี่นะ เปิ้นอยู่สันนาเม็ง 81 ย่างเข้ามาแล้ว โต้หน้าแดงแสงหื้อนะ ปาลูกปาหลานมาสองกันรถกันนี่ มากินมาตานว่าเนี่ยนะ หลวงพ่อก็ ตุลุงปันปอนหื้อเปิ้นหั้นเนี่ย ตุลุงก็ปันปอน ขึ้นไปห้องหลวงพุ้นเนาะ ห้องหลวงพ่อพุ้นนะ ก็ต้องขอขอบคุณเนอะ แม่จันดีเนอะ มากันหลวงหลายอยู่ แล้วก็ป้อเอี่ยม แม่ศรี เม็งทองนี่กะเนาะ เม็งทอง ก็สันนาเม็งเหมือนกันนะ รวมทำบุญแถมหนึ่งซอง ยินดีเนอะ ถ้าฟังอยู่จ้า การเฮาจะไปอ่านวันพฤหัสปุ้นก็ไกลนะ เอาใหม่ๆ เนี่ยเด้อ ถ้าฟังอยู่ การไปฟังก็บอกเปิ้นเนี่ยเด้อ ตุลุงเปิ้นอ่านจื่อแล้วเนอะนะ อันนี้ตุงอ่อสันป่าตองเนี่ยเด้อเนอะ ประเสริฐ เมธา สวนแก้ว อันนี้อยู่ตี้ตุงอ่อนี่มันได้นะ ตุงอ่อสันป่าตองก็เปิ้นปีเคยญาติกันน่ะ เปิ้นมาอยู่พี่เนาะ ก็มาด้วยกันหั่นน่ะ รถถึงสองคัน ปิกอัพ แล้วก็นายแก้ว นางเรืองนะ เม็งทอง ก็อยู่สันนาเม็งสันทรายเหมือนกันเนอะ ลมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ยินดีหลายๆ แม่พันนี รัตนไตร โต้จื่อนามสกุลเปิ้นงามเด้ ได้ยินนะสักคำเถอะเนอะ แม่พันนี รัตนไตร พระแก้วเจ้าทั้งสามนี่กันเนาะ สันนาเม็งเนอะ ฮอมมาแถม 200 บาท ยินดีหลายๆ อันนี้อัน พ่อเลี้ยงณรงค์ กิติวงศ์เนอะ พ่อเลี้ยงณรงค์ กิติวงศ์เปิ้นอยู่ปุ้นน่ะ แม่อายสันตุนมือ เปิ้นก็ลมทำบุญมาหนึ่งซองเนอะ ขอบคุณพ่อเลี้ยงณรงค์นะ แล้วก็วีรศักดิ์ ทรายคำ บ้านไร่สว่างอารมณ์ นี่ พี่น้องตี้เฮาไปเข้ากรรมป่าแหวเนี่ย เปิ้นทำบุญกาน้ำกาไฟ นะ อันนี้หมู่ 21 เนาะ ยินดีหลายๆ เนาะ อ้าว ฮับปอนเนอะก่อน ศรัทธา ฮับปอนเนอะก่อนเด้อ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง เอาละ ได้บุญเหมือนกัน ตึงโลงตึงหลายนะ ศรัทธากันไปฟังก็ตึงได้บุญเนาะ ตุลุงมาอู้ก็ได้บุญ ศรัทธาฟังก็ได้บุญ ได้บุญเหมือนกันตึงสองอ่ะนะ ขอบคุณแม่บัวพัดจากต้นซ่าน เปิ้นฝากประกาศมา อันนี้เอาให้หน่อยเนาะ เปิ้นฝากใหม่มาแล้ว จะเอาเข้าในแฟ้มประกาศตึงวัน คือวันที่ 27 ธันวาเนี่ย วัดชัยเกษม หรือว่าวัดต้นซ่าน เปิ้นจะมีการหล่อพระเจ้า หล่อพระเจ้าในโบสถ์นะ ในโบสถ์สดอ่ะ วันที่ 27 เนี่ย เวลา 9 โมง ก็จะมีการบวงสรวง 9 โมงก็บวงสรวงเตพาอาฮัก พิธีพราหมณ์เนาะ เปิ้นจะบวงสรวงเต พาอาฮัก 16 จั้นฟ้า 15 จั้นดิน เจ้าตี้เจ้าตางทั้งหลาย 13 นาฬิกา หรือว่าตอนบ่าย ก็จะมีพิธีการเททองหล่อพระ อันนี้ทองสำริดเนอะ ใผจะไปปูจาแผ่นละ 39 บาทเด้อ อันนี้อันแม่บัวพัด แม่บัวพัดเปิ้นฝากประกาศมา จากบ้านต้นซ่านเนาะ ฝางเปิ้นกะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันเนี้ยศรัทธาญาติโยม มันก็ปิ้นโทรไป เวลาว่าเฮาอันมีอันใดเดี๋ยวก็ฝากประกาศมา ตุลุงก็ประกาศหื้อเนาะ ประกาศข่าวสารงานบุญพ่องกา เฮาประกาศ เฮาก็ได้บุญ นี่แม่เขาฟัง เจ้าของ เจ้าภาพก็ได้บุญเหมือนกันเนี่ยนะ ได้บุญได้กุศลด้วยกัน ต่อไปตุลุงก็เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกินศรัทธา ได้รับขออ่านจากอันแม่เดือนเพ็ญ เอ๊ะ เหมือนว่าละกำกัน สามอย่างที่ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถกลับคืนมาได้ หนึ่ง เวลา นี่ เวลามันผ่านไปติ๊กติ๊ก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลามันหยุดได้นะ เวลาหยัง เวลานาฬิกา กับเวลาเจ้าของมันขับตายนะ มันก็จะหยุด แต่ว่าเวลามันสากลน่ะมันไปติ๊กติ๊ก ศรัทธาเนาะ แต่เจ้าตุลุงเข้ามา ก็พอกึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ เวลานี่มันผ่านไปเลยๆ มันห้ามบ่ได้นะ สอง ชีวิตเฮาก็เหมือนกัน ชีวิตเฮาก็เฒ่าแก่เล่ร่อนมาตึงวันตึงวัน แน่ มันก็ห้ามบ่ได้ สาม วัยก็วัยนั่นน่ะเนาะ วัยแบเบาะ ใหญ่ขึ้นมา ตัวน้อย ตัวน้อยก็เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นขึ้นมาแล้วก็วัยกลางคน วัยเซาะ วัยหา วัยสร้างอนาคต แล้วก็วัยเข้าไปปัจฉิมวัย เนี่ย วัยเยี่ยมโลงอะเนาะ อย่างตุลุงเขาเองอะ วัยชรา หรือว่า สว. แล้วข้อที่สามนะ ที่ส่งผลทำลายชีวิตของเฮาคือ หนึ่ง โมโหเนี่ย โมโหนี่ โทสัคคินะ คือไฟที่มันไหม้ใจเฮานะ โทสัคคินะ ความโมโหโทโสนี่นะ มันไหม้ใจเฮาเนอะ ก็เวลาเฮาเห็นเฮาวุ่นไหมนะ ผ่อหน้าดำกำเศร้าโด หน้าแดงบึงลึงแล้ว ดีมดีนะ คนเป๋นความดันสูงนะ มันได้เนอะ ศรัทธาเนอะ ระงับยับยั้ง คิดว่าโมโหน้อย ก็ขอให้ระงับยับยั้งไว้ แต่ก่อนตุ๊ลุงก็ปิ๊ดนึ่งนะ น้ำตุ่นกุดปิ๊ดอั้นปิ๊ดอั้นแหลมก่อนก็มันหินมานะ แล้วก็ต้านสายต้านแตนน่ะ เวลาวุ่นไหมนะ มันเอาพอนี้ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว ยังละ ก็ระงับยับยั้งพ่องเนาะ โมโห และสอง โอหังนี่เหรอ โอหังแถมสาม ใจแคบนี่ อันนี้ส่งผลทำลายชีวิต จะไปใจแคบ ของนี่มีน้ำจิตน้ำใจ กินของเปิ้นไหวของโต น้ำใจอย่างน้ำห้า ฟังเขาว่ากันนะ น้ำใจอย่างน้ำห้าบ่า สามอย่างที่ทิ้งไม่ได้ก็คือความเจื้อ ความเจื้อ ยามคืนแล้วเนี่ย เฮามาฟังเปิ้นอู้เปิ้นโทรกันมา ปี้น้องตังดอกคำใต้ โทรมาถามว่าเปิ้นเสียศพแล้วเปิ้นสุมไฟหน้าบ้านสามวัน สามคืนก็ว่า ดู ก็ยื้อตามไฟเมื่อคืนเนี่ย มันมีเฉพาะถิ่นนะโยมนะ มันจะมีทั่วไป ตังเฮานี่มีอ่ะ ตายไปแล้วก็ดักปิ้งอ่ะเนอะ ซ้ำเติมเปิ้นก็อยู่เยิ้มกันอยู่ ซ้ำเติมเปิ้นก็อยู่เยิ้มเนี่ย ซ้ำเติมเปิ้นก็เปิดไฟหามไว้ แต่อันนี้เปิ้นสุมไฟหน้าเฮือน หมายถึงว่า เปิ้นว่าผีน่ะ ผีอันตี้เปิ้นตายไปแล้วน่ะ อาจจะมาแล้วก็ส่องตาเปิ้นเข้าวันคุ้มเข้าหัวนะ ผีไปตามมาอยู่เนาะ ไฟฟ้าถึงเฮอหามเลย แล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยโยม คนเฒ่าเปิ้นว่า สามวันเจ็ดวันก็ดูเปิ้นเต็งจะสังฆะหะนะ ตุ๊เจ้าเปิ้นจะมาสังฆะหะทำการ เปิ้นว่า ช่วงเวลาสามวันเจ็ดวันน่ะ คนตี้เปิ้นตายไปแล้ว ป้อก็ดีแม่ก็ดี อาจจะลืมหยังไว้เนาะ ลืมหยัง เปิ้นจะอาจจะเข้ามา แล้วมาบอกลูกบอกหลานจะอ่ะ แล้วก็เปิ้นอาจจะบอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ท่มก็ ขยับละอัน ขยับล่อหน่อยเด้อ ซ้ำเติม ปี้หยัง ปี้หยัง ตุ๊ลุง อันภาษาอยู่นอกหู้พุ่นนะ เอาเลย เอาเลยนะ เอาอันนี้ปู่จารย์ก็วิปฏิปฏิปะ ขับไล่เปิ้นแล้วนี่ ไปแตนได้สั่งลูกสอนหลานเนี่ย ขำแต่ละผีหอผีเฮือนของเขาแล้ว ย่าเนาะ ความเจื้อนะ สอง ความหวังนี่ เฮาทำหยังก็ความหวังอ่ะ มันตั้งเป้าไว้โด ลำไยปีนี้นี่แปลงได้ดีนะบ่ะ เอาดีใจใส่ได้ดี ปีหน้าได้หลีดรถเคิงนะ ไอ้นะ จะซื้อรถเคิงน่ะ มันมีความหวังไว้ แล้วก็สาม ความฮักนี่ ฮักแป่งกันเหมือนปี้เหมือนน้องนะกะ สามอย่างที่ประมาณค่าไม่ได้ ก็คือความฮักทั้งหลาย หนึ่ง สอง ความดี สาม มิตรภาพ นี่ อันนี้นะ มิตรภาพ แล้วก็ทั้งสามอย่างไม่มี ที่ไม่นิรันดร์นี่นะ มันจะคือว่าไม่นิรันดร์ สายัณห์ นิรันดรนะ ใช่กะนะ หนึ่ง ความสำเร็จ สอง ทรัพย์สมบัติ สาม เกียรติยศชื่อเสียง นี่ แล้วก็เอานี่ดีกว่า สามอย่างที่ช่วยเรา ให้สำเร็จ หนึ่ง ความฮู้นะ โอ้ ศรัทธา ความฮู้ คือผญาปัญญาเนี่ยนะ สตังค์กิ๋นฮู้หมดฮู้เสี้ยง แต่ปัญญากิ๋นบ่ฮู้เสี้ยงนะ ถ้ามีปัญญาแล้วนะ ใผมีปัญญาเนี่ยพ่อง คนขับรถนี่มันจะลืมเนาะ นะ ฮับจ้าง ฮับจ้างขับรถก้าเนี่ย แล้วก็คนตี้เปิ้นมีวิชาความฮู้ เต็ดผ้า ยิบผ้า ยิบจักร กำเนี่ย เปิ้นมีความฮู้ละ แล้วเปิ้นมีความฮู้ ซ่อมรถ ซ่อมลา ปิ้นอัน ช่างซ่อม ช่างซ่อมเนี่ย ได้หมด นี่เป๋นวิชาความฮู้ สอง สติปัญญา นี่ก็มันแนวเดียวกันน่ะนะ สาม วินัย เอาทั้งสามอย่างนะ แหมสามอย่างนี่จะต้องถนอมฮักษา คือ หนึ่ง ป้อแม่ อันนี้นี่แน่นอนน่ะเนอ ะ ศรัทธา บุญคุณป้อแม่นี่นะ จะไปละป้อละแม่ บุญคุณป้อแม่มีนักหนาปะปาน นี่ จะไปลืมกั๋น ศรัทธา ตุ๊ลุงไปกล่าวตี้ป่าแหวนะ ป้อออกแม่ออก ศรัทธา ใผตี้ว่าป้อก็ดี แม่ก็ดี ล้มหายต๋ายจากไปแต่เหิงเมินนาน แต่ตานหันเข้าก็มาเนอะ เปิ้นรออยู่หั้นนะ ปากหมองตองแห้ง เปิ้นตานก็รวยๆ เฮ้ย เปิ้นตานกู้ข้าว แม่บ้านก็แป๋งกู้ข้าว ตุ๊กป้อมแตนน่ะ นะ แป๋งเขาก็เอาไปตาน ตุ๊เจ้าก็โดนมีงานทำเถอะ แผมได้หึงไฟออกปันป้อนอยู่ตี้ๆ กับตุ๊เจ้า ยังฉันข้าวตุ่มแล้วเนี่ย มารอคิวกั๋นแล้ว แซมพองก่อน มาจองเอาโหอ่ะ น้ำโหมัน คือจะหื้อน้ำโหมัน เอาขันแหลกน่ะ มันจะเป๋นของใผก่อน จะจองกู้ข้าวขันแหลกน่ะ แล้วเปิ้นแล้วแล้วเนาะ อายุวัณโณสุขังพะลัง สตังค์ลงหีบแล้วก็ นายกก็ยกมานี่ นายกกู้ข้าวนะ นายกกู้ข้าวก็ยกมาแล้วก็เปิ้นก็ปู๋จาต่อทั้งตี้ๆ เอียกอะ นะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม บุญคุณของป้อของแม่เนอะ ถ้าเปิ้นต๋ายเติมวันซื่นเนี่ย เป๋นวันป้อเนาะ โอ้ เปิ้นไปตานขันข้าวขันน้ำกั๋นหลวงหลาย ศรัทธา นะ อันนี้เป๋นกุศโลบายเนาะ นะ ทำ อันนี้เฮาเอาไปตางดีดู ศรัทธา มันจะไปจุไปลายกั๋นดู เนี่ย มันจะไปจุไปลายกั๋น อย่าว่างมงายนะ อันเนี้ยมันเป๋นอันแต่ในธรรมเปิ้นถึงบอกนี่ ศรัทธา เนอะ นะ เอาเฮ็ดตะอี้เกิน สะดา ส่งแลกนี่นะ วันเวลาผ่านไป ตุ๊ลุงจะเปิดสายส่งแลกเกินเนอะ สะดา เนอะ ใผจะโทรมาก็โทรมา วันนี้มันสุกเสิญหน่อยกั๋น มันได้ยินยามเจ๊าก็จะได้นิมนต์พระอาจารย์เอาหลักปัญโยนันมาอยู่ ก็ว่าเปิ้นสุกเสิญน่ะ โอ้ คนขับรถก็มีเนี่ย ตุ๊ลุงได้สั่งเขาไปเยียะก๋านหมดแล้วเนี่ยนะ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ ตุ๊ลุงก็เดี่ยวไมโครโฟนไปก่อน ก็เดี่ยวก่อน เผื่อเปิ้นมาแล้วก็ เปิ้นวันพฤหัสวันเนาะ ก็มาอู้มาจ๋ากั๋นนำกำ แล้วก็ในวันพุธนี้ตุ๊ลุงก็ขอตั๋วไปเข้ากำก่อน ดูเหมือนแต่วันตี้ 11 วันพฤหัสเนี่ย เปิ้นจะถ่ายทอดปอดีก็ฮะ จะได้หมด แต่พระอาจารย์เอาหลักก็ตึงมานะ ก็มาเคียงคู่กับตุ๊ลุงอยู่ เนาะ ตี้วัดปากตางเจริญ เปิ้นจะมีถ่ายทอดจากวัดฝายหินเด้อ จากสถานีวัดฝายหิน โตยแผมได้มาก็ฟังเอา ฟังตึงภาพตึงเสียง ตึงได้ยินอยู่นะ สะดา เจริญปอน กราบไปสาธุลุงรอบหนึ่งเนอะ เออ แม่บุญพินกะ เจ้า เอาก่อนเนาะ จะโทรไปก่อน ต๋อนตุ๊ลุงจะออกก็กั๋วซ้ำใจ๋ เออ ไปเป๋นหยัง เจ้า แม่บุญพินเน าะ ตุ๊ลุงนั่นเนอะ เออ เจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋นะเจ้า ยินดีแม่เนอะ สาธุ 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 โอ้ แม่บุญพิน อ่ำคดเนอะ อันนี้นะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ ป้อน้อยมาต๋อนแลงได้ พระเจ้า พระเจ้า เออ ไอ้ขาดเลยเลย โทรต๋อนเย็นนี่กะ เออ ไปเป๋นหยัง ต่อ เออกะ มาฟังต๋อนแล ง ฟังหาตุ๊ลุงอยู่นั่นนะ แต่มันคือบ่ค่อยได้โทรไปได้ เออ เออ ตังปูนนี่หนาวแล้วนะป้อเนาะ ครับ หนาวแล้วครับ โอ้ ฟังปากมาหนาวเลย ใจหนาวอ่ะ ก็ตังเฮาก็ยังหนาวแล้วเนี่ย เมืองในหมอก เมืองฝางเนี่ย พระเจ้าบ่หันหยังละ เออ แม่นๆ แต่กะ 3 เมตร 5 เมตรนี่บ่หันกันละ ก่อนตังปูนน่ะ อันตังงานบ้านหุงก็เหมือนน่ะ เปิ้นปลูกหอมเนี่ย มีกะเหมย หมอกลงว่ะ อุ้ยนางว่ะ ครับผม โอ้ เอาไปสาเลยครับ ขอบคุณป้อน้อยนักๆ เด้อ ครับผม โอ้ ถ้าว่าป้อน้อยโทรมาก็เหมือนกับโทรมากะตึงสามอำเภออ๋อ ป้อน้อยบุญปัน เจริญปอน สาธุตุ๊ลุง โอ้ เป๋นนันปึ้งอ่ะ เออ อีกะ เออ ตุ๊ลุง ฮะ ผมบ่ค่อยเตรียมใจอย่างนะ ตี้อัน เขา เปิ้น ป้อแม่ต๋ายแล้วเปิ้นสักอาหารตวยก้นน่ะ แต๊นะกะ โอ้ เดี๋ยวตุ๊ลุงเขาบอกว่า ขายเป๋น 10 ล้านแม่งลูกคือเจ้า โอ้โห ตาตาเป๋นก้อนเหมือนน่ะ ก่อนนั้นเนา ะ 7 วันไล่ไปออกบ้านน่ะ แปลว่าจะเตี้ย แล้วตุ๊ลุงเขาก็เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันโมน มันง่ายดี โอ้ มันง่ายอะ มันแบบเบิ่งตุ๊ลุง เออ มันบอก มันเบิ่ง ว่า เออ คุณเข้าคุณนะ มา คุณ พี่นัน ที่กินกับเปิ้นบอก แต่ก่อนนี่มัน 3 วัน 7 วันก็รอดเนาะ เปิ้น 3 วัน 7 วัน บรรดาก็เข้าไว้ป้อแม่ก็รอ แม่นๆ เปิ้น จะจับอาหารตานลูกแล้วก็รอด ก็คือมาหล่อลาบ้านลาจอง ลา อีหละ พ่อมีเฮียนลาปู่ย่าปู่ย่า โอ้ ดีแล้ว ปีนั้นมาแสดงความคิดเห็นอีกก็ดีแล้ว โอ้ แต่ก็อันนี้ยังก็บ่ใช่ ตุ๊ลุงว่า โตเพิ่นตัดออกบ้านจะไล่ทุกคนล่ะ ว่าจะ ได้ก็เหมือนไล่เพิ่นนะ เหมือนก็ไล่เพิ่น โอ้ ที่เพิ่นซ้อเอามายิงตายหรอก เขายังบ่กึด แต่ว่ามันมีเวลาอ่ะ มันอู้บ่เปิงซะหน่อย ตุ๊ลุงเอ้ย ตุ๊ เจ้าก็ว่า อันน่ะดีๆ มันง่ายดี โอ้ ตุ๊เจ้าเอาบ้านเนี่ย ตุ๊ลุงมากี่ดอกด้วยฮอดหรอก แล้วเอามองในแง่ลูกแง่หลานนี่มันบ่งามนะ บ่งาม บ่งาม เพราะว่า โอ้ นั่นก็มรดกตกทอดอะเนาะ เปิ้นเอาหื้อหมดอะ กู้สิ่งกู้อย่างอะ อันยังก็เปิ้นชอบว่าคือเฮาหมดอะ ก็ถึงเวลาที่ไปได้ 7 วันไปนะ ไปใหญ่แล้วไปไล่เปิ้นตัวนอกนั้นน่ะ ครับ ไล่เปิ้นนี่ บ่เปิ้นเอาอู้ซื่อๆ นะ นั่น ไปเรียน เรียนขึ้นไปขึ้นไปก็ไปดีคุยดูคนเฮานะ ไปมันจะหลายงานนั่นน่ะ ตุ๊ลุง แม่นอะ แม่นอะ โอ้ คันนี้เป๋นนั้นเป๋นตัวตั้งตัวตีกำเนี่ย โอ้ แต่ขอบคุณเป๋นนั้นนักๆ เด ้อ มาเบามา ผมอู้ถึงพ่อถึงแม่ ยินดี มา เป๋น กับ นั้น เปิงซะหน่อยอะ คือแบบเนี้ย รู้อีก พี่นันปึ้งจากสารภีแสดงความคิดเห็นมาเนอะ ศรัทธาเนอะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอา เดี๋ยวตุ๊ลุง ตุ๊ลุงกับ อู้บ่พ้องว่ามันบ่เปิง แม่นน่ะ แม่นน่ะ ว่าไงว่าไงก็สุดแล้วแต่เขาเด้ แต่เขา แต่หันว่ามันบ่งามไม่บ่ได้ แม่นน่ะ แต่ก็แม่ไปที่ชื่อให้ขายปั่นลูกคือหลาน ชื่อลูกของการของการขี้แย่บ่เชื่อ ที่ถ้าคนตายไล่ตะโกนบ่นว่าจะเชื่อ คนยังอ่านเลยได้ เอ้า ขอบคุณนะพี่นัน แสดงความคิดเห็นนะ เอา ละคุณลุง สาธุมันเตะครับ อีกะ แสดงความคิดเห็นนั่นแหละ โอ้ เฮ้ย เจริญปอน ไหว้สาครับหลวงลุง อ้าว พระอาจารย์เน้นหลักมาแล้ว ครับผม วันนี้บ่ได้ฮู้ล่วงหน้า ถ้าฮู้ล่วงหน้าก็อันจะไปช่วยหลวงลุง วันนี้บ่ฮู้ นั่นไงกัน นั่นไงกัน มันเปิ้นโทรมาสุกเสริญเด้อ ผมปิ๊งยังเอาการนาดมี ครับผม มันเพราะว่าเฮา นั่นมันสุกเสริญได้แต่กะ ครับผม เสียได้กับเป็นกำลังใจหลวงลุง แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นโทรมานักๆ เน้อ เปิ้นแสดงความคิดเห็นก็ดี อย่างก็ดี อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านเน้อ แล้วก็ ครับ ทางน้องเบลก็ดี แล้วก็ทุกท่านเน้อ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเน้อ ครับผม โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เอาหลักเน้อ ครับผม กราบไหว้สาครับ คืนวันพุธเด้อศรัทธาเด้อ บ่ลืมกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม พระอาจารย์เน้นหลักเปิ้นจะมาธรรมะเพื่อชุมชนเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุลุงเจ้า เอ้ย โยมพรมาแล้ว ป่าเศร้า จ้ะ ได้ยินเสียงตุลุงมาก็ดีใจอะเจ้า ตุลุงเจ้า เปิ้นนะกะ ป่าเศร้า ตุลุง สามอย่างนี้ถ้าเฮามีในตัวเฮานะ เฮาไปไหนเฮาตึงอดอยากนะเจ้า แม่น คือความรัก ความหวังดี และมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน โอ้ นี้นะเจ้า แน่นอนกะ แน่นอน เนาะ จ้า ไปไหนก็ม่วนใจเนาะ ตึงผู้อยู่ใกล้ตัวเฮาและกับตัวเฮานะเจ้า สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเนาะ มีความ เจ้า รักใคร่เปิ้น ฮักกัน แป้งกัน เอี้ย ดีละ เจ้า ไปทางใดก็มีหมู่มีฝูงนักเอี้ย ตาดะ เมื่อได้ไปทางใดก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นญาติธรรมที่ดีต่อกันนะเจ้า แม่นอะ แต่กะเที่ยว ลุงทำรายการธรรมะคลายเครียดกับมีเปิ้นจึงนัดปะกันที่สวนดอกไม้ของน้องพิสมัย บ่ได้ยังฮู้เจ้านะเจ้า อ๋อ นะ อันนี้ เจ้า มีความหวังดี มีไมตรีต่อกัน มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนั่นนะเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ ค่ะ สาธุ ขอบคุณ กำลังใจเด้อ ขอบคุณ ตุลุงมากนะเจ้า สาธุ สาธุ กราบไหว้สาเจ้า โยมพรจากป่าเศร้า อุโมงค์ละปูนบนเน้อนี่นะ ตัวแทนพี่น้องทางละปูน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ แม่สายทอง ไปเชียงใหม่มาวันเนี้ย ไปรับปริญญาหลานเด้อ โอ้ ดี แล้วก็ไปปะอันอย่างอันที่พรบ้านนะกะ มีเพื่อนน้าไปปะแถว เพราะว่ามันอยู่ตรงจางบ้านไม่สันเต็งแม่นนะกะ ไอ้เนี่ย คนอยู่เป็นหลายพัน จ้ะ นั่นแหละ มัน โอ้ คนน้าเขายิ้มนี่เขี้ยวปอแห้งอะ ไปถ่ายรูปมันเนี่ย ภาพในวันโพกว่าเจ้าอยู่ จ้ะ ไม่มา โอ้ พวกเนี่ย จ้ะ ดีกะ รัชกาลที่ 10 อะ จ้ะ อ๋อ ดีกะ วันนี้ไปฝึก จ้ะ ไปซ้อมกันเนาะ ไปถ่ายรูปจ้ะ ไปถ่ายรูป เป็น ชุด เป็นชุดอีกอะ อ๋อ มัน พ่อแม่พวกก็ใส่ช่อดอกไม้เป็นหมื่นจ้ะ โอ้ ดู ยายก็นับปลายไปอีก 2 วัน พอดีแล้ว จ้ะ กำลังใจนะเนาะ จ้ะ ยินดีเน้อ ดีแล้วนี่ อ๋อ เจ้า ปอตี เจ้า เจ้า ตุลุงสมัยนั้นเนี่ยมันจะหาว่าเสียงอย่างหนักในงานสมัยตุลุงรับปริญญาน่ะ ปริญญาอย่างตุลุง ปัญญา พูดแล้วเจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่จัน สมัยเดียวกันเนาะ เทศกาลวันนี้วันผูกออกกำก็มีนะตุ๊ลุง แม่นน่ะ แม่นน่ะ ลูกหลานเขาอยู่ไกลเขาจะปิ๊กแล้วอะ โอ้ มาเอาสามวันเจ็ดวันเหมือนก่อนนั่นนี่ มีเวลามันแฮดมาเด้อ เขาจะไปการแล้วอะ นั่นแหละค่ะ สามวันเจ็ดวันมาสองกับห้า โอ้โห มีแล้วเดี๋ยว สองห้าปาแล้ว ก่อนนี่อาจจะมีเนาะ เดี๋ยวก่อนนี่มันชุมชน เปิ้นจะไปกันไหนแต่ว่า เดี๋ยวนี้ลูกหลาน แล้ว เปิ้นจะไปไหนลูก ซ้อมกันอยู่อันนั้นนี่ คุ้มเดียว แหวกกันเหมือนหมู โอ้ มีอย่างอี้แต่อ่ะ โอ้ เซโซวันนี้ละ วันหูกวันหืนเนี่ยแหละ ออกกรรมแล้ว ไปกับคนที่คนตัง เนี่ย น่ากะ มันถึงมีแต่อ่ะ สมัยได้สมัยนั้นเนาะ น่ากะ มันต๋ามยุคต๋ามสมัยอ่ะแม่เนาะ แล้วอัน ชัดเจนเลยค่ะเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนี่ยแม่จันเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สา ธุ สาธุ โอ้ ดีใจ ดีใจ พี่น้องเปิ้นโทรกันมา กร าบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เจริญปอน เจ้า อันนี้แม่พินนะ แม่พันนะ เจ้า แม่พันเนาะ เจ้า แม่พัน ป่าบุง ป่าบุง ฟัง อยู่ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณ หวังหวัง เนอะ ดีตุ๊ลุงอู้ม่วน ดีอ่ะ เมื่อใดจะได้มาฟังม่วนเนาะ ก็มันถึงได้ไปอ่ะ นำเดือนนี้ก็ไปแล้ว เอาเสียงไปก่อนเนาะ เจ้า ค่ำ เจ้า ค่ำก็ไป เจ้า โอ้ เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า วันที่ 29 นี่หลวงพ่อก็จะมายกยอดฉัตรที่วัดม่อนห้วยแก้ว เอาเฮ็ดเอาอีกก่อนเนาะ สถานเนาะ เพราะว่าโตต้องลาคืนปอดมก่อนน่ะ ก็เดี๋ยวเฮามาปักกั๋นส่งชั่วโมงที่สองเนาะ เอาเฮ็ดเอาอีกเกิน ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็พักหยั่งสักกำเนาะ ก็เดี๋ยวก็จิบน้ำจิบสัง ก็เดี๋ยวก็มาชั่วโมงที่สอง แถมจะเปิดสายหลายๆ เนาะ ขอบคุณปอดมเนอะ ปอดมพุทธวงศ์ บ้านทุ่งเรดิโอ